जी हां, मैं इक नारी हां। मैं रीत प्रीत ते तीज आं। मैं त्योहार ते व्यवहार आं। मैं रण च आं ते मैं घर च बी आं। दʼऊं घरें दा सम्मान आं। वॉइस ऑफ डोगरा दी इस पॉडकास्ट च तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ। मैं नेहा शर्मा तुंʼदे सारें दा मता मल्हार करनी आं। ते गल्ल नारी दी होई ऐ ते अज्ज अस इस पेशकश च तुंʼदे आस्तै लेइयै आए आं इक सरपंच जो नारी न, जो घर दे कन्नै-कन्नै पूरे अपने सरपंच होने दा बी कार्यभार बड़े अच्छे तरीके कन्नै नभा करदियां न। मैं गल्ल करा नी आं वीणा जम्वाल जी दी, जो कि बीरपुर सांबा दी सरपंच न। वीणा जी, तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ। शुक्रिया नेहा जी। वीणा जी, जिʼयां कि असें पता ऐ, तुस बीरपुर दी पूरी पंचायत ही दिक्खा दे ओ, ते कुछ अपनी पंचायत दे बारे च, कुछ अपने इस एरिये दे बारे च गल्ल करगे, तुस असेंगी दस्सो पंचायत दे बारे च। नेहा जी, मेरी पंचायत बीरपुर च आंदी ऐ और ये सांबा डिस्ट्रिक्ट च अंदर ऐ। और पैह्ले मैं स्कूल च जॉब करदी ही 17-18 तक। फिर मैं 18 च फिर जिʼयां रिजर्वेशन होई विमेन दी, ते इक ख्याल, पता नहीं, इक डिमांड आई कुतै, तो लोकें ने भी आखेआ कि "मैडम जी, तुस खड़े होई जाओ।" फ्ही मिगी लग्गेआ कि नहीं, चलो, स्कूल ते मैं 18 गी छोड़ी ओड़े दा। ते मैं, चलो, ट्राई करने, पता नहीं मैं इस काबिल भी हैं कि नहीं, पर लेकिन कोशिश करने, चलो। फिर फार्म भरेआ, तो ओह्दे च इʼयां होई गेआ कि चलो भाई, दिक्खने आं अपनी किस्मत कि अस इस काबिल भी हैं कि नेईं। फाइनली फिर वो फार्म भरेआ 18 च, तो 19 च मेरा शुरू होई गेआ 5 साल दा प्रोग्राम। पर कदें दिमाग च कदें सोचे दा निं कि स्कूल दे बाद कदें एह् नई जर्नी जेह्ड़ी होग ते मैं ओह्दे उप्पर अग्गें चलगी। पर लेकिन मेरे आस्तै बिल्कुल नई चीज ही कि स्कूल दे टीचर होने दे बावजूद थुआढ़े आस्तै बिल्कुल नया प्रोफेशन सामने आंदा, तो यू डोंट डिसाइड कि what to do, what not to do। तो मेरे आस्तै कुछ बड़ा अजीब जेहा था कि मैं केह्ड़े पासै चली पेई आं। मेरी पंचायत पूरी मेल डोमिनेटेड, मतलब, राजपूत फैमिली तो बिलोंग करनी आं मैं। मेरी शादी होई ऐ बीरपुर च, ते मैं जसरोटिया, मतलब, फैमिली तो बिलोंग करदी ही। जी। बीरपुर, मतलब, जम्वाल फैमिली च शादी हुई मेरी। बड़ी ब्रॉड माइंडेड फैमिली है। जी। और हस्बैंड, वो तो है ही, ताइयें तो उʼनें भी काफी सपोर्ट किया कि चलो भाई, वैसे भी तो बड़ा मुश्किल है कि लेडी गी आगे करना, वैसे राजपूत च बहुत ही मुश्किल है। मुश्किल है। कोई भी एरिया हो, ये बड़ा मुश्किल है कि लेडी किʼयां अग्गें आई जा, एह् भी आदमी लोग नहीं बर्दाश्त कर सकते। नहीं करी सकते, बिल्कुल। एह् लगदा ऐ, अस आखना बड़ा कुछ ऐ, लेकिन ग्राउंड च सच इʼयै ऐ कि आदमी निं चांह्दे कि लेडी अग्गें जा ते अस उसी फालो करचै। बिल्कुल, बिल्कुल। बट कोशिश होई, पूरी फैमिली ने सपोर्ट कीता, साढ़े जेठ जी, दो जेठ न, इक ननान ऐ, पूरी फैमिली ने पूरी सपोर्ट कीता कि चलो भाई दिक्खने आं। पैह्ले पूरी असें मीटिंग कीती घर च ना, कि अस खड़े होचै, निं होचै, खड़े हो, इसी करचै। ते फैमिली पूरी मीटिंग कीती है, नहीं चलो भाई इस बारी इसी खड़ा करने आं, दिक्खने आं। मेरे ससुर भी पैह्ले सरपंच गै हे। अच्छा। फिर उʼनें भी काफी अच्छा टाइम अपना कड्ढेआ। तो ओह्दे बाद मिगी लग्गेआ कि, फिर हस्बैंड ने आखेआ, "चलो भाई, इक ट्राई इसी बी दिन्ने आं, दिक्खने आं।" इक फैमिली दा, मैं केह्, नेहा जी, फैमिली दा बैकग्राउंड बी होंदा ऐ, जेह्दे पिच्छे तुस चलदे ओ। जी, जी, बिल्कुल। इक ऑनेस्ट फैमिली, इक रेप्यूटेड फैमिली, कुछ फैमिली दा इक ना स्टेटस होंदा ऐ, तो ओह् बी तुहानू हेल्प करदी ऐ। मिगी लगदा फैमिली, मेरी इन-लॉज की फैमिली दा स्टेटस, द रेपुटेशन, प्लस थोड़ी जी मेरी एजुकेशन, plus support of family, in तिन्न चीजां मिलाइयै पता निं मैं किʼयां जित्ती, एह् निं पता लग्गेआ। बिल्कुल पैह्ली बार अपना ग्रां दिक्खेआ मैं। मेरा ग्रां केह् ऐ, अस कदें बाह्र बी निं निकले दे हे। क्योंकि पैह्ले, लेकिन इक गल्ल ही, मेरी फैमिली च मिगी आखेआ कि बस, कि तुसें भाई अपना कम्म करना ऐ ते करो। तो मतलब पूरी सपोर्ट मिली, तो अपने 5 साल हून शायद कल पूरे होई जाने न। अरे वाह, एह् ते बड़ी शैल गल्ल ऐ, कल 5 साल पूरे होआ करदे ने ते अज्ज असें इक मलाटी बी कीती ऐ तुंʼदे कन्नै। अच्छा, तुसें जिʼयां कि दस्सी गै ओड़ेआ कि मतलब इक महिला होने दे नाते बड़ी हारियां चुनौतियां आंदियां न, भाएं कोई बी खेतर हो, ते जेह्ड़ा तुसें हून खेतर फड़ेआ ऐ सरपंची दा, ते एह् ते मतलब अज्ज तोड़ी असें इʼयै गै सुनेआ कि आदमी लोकें दा गै इक खेतर होंदा ऐ, एह्दे च जनानियें दा, महिलाएं दा कोई कम्म निं होंदा ऐ। ते बीइंग अ महिला, बीइंग अ जनानी होने दे नाते तुसें केह्-केह् चुनौतियां आइयां? ते जिʼयां तुसें दस्सेआ कि तुस राजपूत टब्बर दा बिलोंग करदे ओ, ते एह् ते मतलब इक होएआ कि तुंʼदे जेह्ड़ा टब्बर हा पढ़े-लिखे दा हा, कुछ पैह्ले ओह् इस खेतर च हे ते ज्यादा मुश्किलां नेईं बी आइयां। पर तुसें गी केह् लगदा ऐ कि जो इक, मतलब, कम्युनिटी ऐ, ओह् किʼयां फेवर करदी ऐ कि नेईं करदी ऐ? केह्-केह् चुनौतियां आंदियां न इक महिला होने दे नाते ते इक राजपूत परिवार दे होने दे नाते इस खेतर च तुसें गी केह्-केह् सामना करना पेआ? नेहा जी, 5 साल केई बारी एह् होएआ कि मैं अपना रिजाइन लिखियै रक्खेआ कंप्यूटर च। हून बस 2 साल होई गे, बड़ा परेशानी, बड़ी टेंशन, बड़ी होई, बस नहीं, बस अब नहीं, बस वी शुड लीव, रिजाइन। फिर हिम्मत आई जंदी, कोई नहीं, दिक्खी लैन्ने केह् होग, आपूं दिक्खेआ जाग। इन्ना कुछ होई गेआ तो एह् बी निकली जाग। केईं बारी होएआ कि अज्ज छोड़ां, कल छोड़ां, फिर कुछ इक दूसरे कोल अस हिम्मत मंगदे रहे, "नहीं बस कोई नहीं, इस बार दिक्खी लैन्ने आं।" इन्ना केह् होई जाग कि अस मतलब सैह्न नहीं कर सकगे। लेकिन बड़ी मुश्किलें, बड़ी मुश्किलें आई। कोई भी कम्म करना, कोई मतलब शुरू करो तो पैह्ली रुकावटां आई जंदियां ही। फिर में सोचदी, में कहा, "नहीं, चलो, पढ़ी लिखी बंदा थोह्ड़ा बहुत तो करदा ऐ, हिम्मत रखदा ऐ।" बड़ी हिम्मत रक्खी में अपनी। में अपने पेरेंट्स दा बड़ा थैंक्सफुल आं कि मिगी ना असें स्ट्रांग बनाए दा ऐ, इन्ना स्ट्रांग बनाए दा ऐ कि अस हर इक जेह्ड़ी मुश्किल मिगी आंदी रेही ते में उसी सैंह्दी रेही और अग्गें चलदी रेही। मुश्किल ऐ, बंदे दी इक स्ट्रांग डिटर्मिनेशन थी कि जो करना ते करना ऐ, just to find way out, कि जो जेह्ड़ी मुश्किल आपूं दिक्खी जाग, किन्नी मुश्किल होगी, फेस करगे, आपूं दिक्खी लैगे। इन्ने इन्वॉल्व होई गे अस दोनों, मेरे हस्बैंड और में, कि बस अपने गांव दा कुछ चेंज करना ऐ। क्योंकि जिसलै में अपने ग्रां च आई ते में दिखदी कि मेरे हस्बैंड ने ही मिगी ना हफ्ते बाद ना बाहर अपने ग्रां च लेई गे, लौंडा चुक्कियै कि भई एह् जेह्ड़ा ऐ ना, थोह्ड़ा रोड थोह्ड़ा ठीक करना ऐ। लोक परेशान होई गे कि नई नई लाड़ी को कहाँ लेके जा रहे हो? तो मतलब वो भी सरप्राइज हो गए। मैंने कहा, "नहीं, आप कहाँ जा रहे हो?" "नहीं, यीशु साढ़े, तो मतलब ये बड़ा अच्छा अच्छा काम करदे, ये अपनी गलियां साफ करनी, नाले साफ करनी।" तो उंʼदे कन्नै कन्नै में बी चली पेई। मेरे ऐसे बड़ा अजीब लग्गेआ कि में आखेआ, "ये केह् करा दे भाई?" बड़ा अजीब लग्गा, पर नहीं भाई, ये सोशल वर्कर ही इतने थे, तो बस इʼयां करदे रेह्, करदे रेह्। ओह् 5 साल इʼयां इंʼदे सपोर्ट कन्नै, अपनी हिम्मत कन्नै, मुश्किलें कन्नै निकलदे गे। कुछ चीजां आइयां ही। मेरा इक अपना एग्जाम्पल देगी पंचायत घर दा। मेरी पंचायत, पंचायत घर नहीं है, तो ओह्दे आस्तै पैह्लें जगह तुप्पी में कि जगह केह्ड़ी, जगह बी तुप्पी लेई। तां कुछ तां लगे कि नेईं, ओह् दूर ऐ जी, ओह् दूई कास्ट दे बिच, तां निं बनन देना। जेल्लै जगह तुप्पी, बाहर है जी, ओह् दूर ऐ जी, ओह् तां निं बनन देना। जी। कुछ लोकें ने स्टे बी लोआया। अच्छा। पर माता रानी दी में बड़ी भगत आं। उसी आखना कि तू ही मेरी जज ऐ, तू ही वकील ऐ, केस बी तू हराना, केस बी सॉल्व तुसें करना। बस उंʼदे अग्गें गै हत्थ जोड़दी गेई कि माता रानी, तू ऐ, तू गै करना सब कुछ, मेरा अपना कुछ बी निं ऐ। तो फाइनली वो रिट बी कैंसिल होई, पंचायत घर पे बनी बी गेआ, ओह्दी ओपनिंग बी कराई। मेरा बड़ा ड्रीम हा कि में अपने होंदे करां, मतलब बनां इक। पैह्लें असें कोई जगह निं ही बौह्ने आस्तै, कोई मीटिंग होनी, कुत्थै बौह्ना? बाह्र बेही जाना इʼयां गै। बिल्कुल। जनानियां इन्नी बाह्र बी निं आंदियां। पर मेरा कॉन्फिडेंट हा ते थोह्ड़ा इक अपना, थोह्ड़ा इक हा कि चलो भई, इक सरपंच ऐ, कोई निं, बहू ऐ, कोई ना कोई मिगी कोई सपोर्ट ते करग। केईं केईं सपोर्ट नेईं मिलेआ, केईं मिलेआ, ओह् निं मिला जुला ऐ, कुतै अस कुसै गी केह् आखचै? एह् अपनी इक परीक्षा होई ऐ मेरी। किसे गी अस बुरा आखगे ते ओह्दे च भगवान सानू बुरा आखग। पर मैं आखनी, मेरा ऐसा टेन्योर था कि मैं बड़ा कुछ सिक्खेआ। कुछ लोग सामने आए कुछ होर होंदे, पिच्छे कुछ होर होंदे। अस बड़े आउटस्पोकन आं। Even I am very outspoken। मैं तो बहुत आउटस्पोकन हूँ। पर लोग दोगले हैं नेहा जी, लोग सामने कुछ होर होंदे, पिच्छे कुछ होर है। बिल्कुल जी, एह्दे च कोई दो राय नेईं ऐ। होंदा गै ऐ। पर आखदे न, जदूं घर आह्लें दा सपोर्ट होए, स्पेशली हस्बैंड दा सपोर्ट होए इक महिला आस्तै, ते उप्पर माता रानी दी किरपा होए, ते कोई बी चीज, आखदे न, निक्की निं होंदी, बड्डी तो बड्डी, निक्की ते निक्की चीज बंदा करी गै लैंदा ऐ। ते कुछ इʼयै नेहा सफर तुंʼदा बी रेहा, चुनौतियें दे भरेआ रेहा, पर घर आह्लें दे सपोर्ट ते माता रानी दी किरपा ने सफर जारी ऐ। ते असें बड़ा सुने दा ऐ कि तुसें अपनी जेह्ड़ी पंचायत ऐ, ओह्दे आस्तै बड़े हारे कम्म कीते न, जिʼयां तुसें जिक्र कीता, पंचायत घर बनाया। इʼयै नेह् होर केह् केह् अचीवमेंट्स न तुंʼदे खाते च, जो तुसें पंचायत अपने ग्रां आस्तै कीती ऐ? असें ते बड़ा किश सुनेआ ऐ, पर में चाह्न्नी आं कि तुस अपनी जुबानी साढ़े दिक्खने आह्लें गी इक बार सांझा करो। अच्छा नेहा जी, पैह्ले जिसलै 18 च मिगी अवार्ड मिलेआ स्वच्छता ही सेवा, डीसी सर थे सांबा ना, रोहित खजूरिया जी, उन्हें मीटिंग लेई, ग्रां च पॉलीथीन फ्री करो तुस सारे। तो मैं फिर पूरे अपने पंचे गी लेइयै वार्ड वाइज वार्ड गई, तो जेह्ड़े प्लास्टिक ओह् सारे किट्ठे कीते, तो फिर असें कुतै डंप बी कीते जित्थै मकान बना दा हा। तो फिर ओह्दे आस्तै फिर मिगी अवार्ड मिलेआ, स्वच्छता ही सेवा बेस्ट पंचायत अवार्ड मिलेआ। ओह्दे बाद साढ़े ना बस नहीं आंदी स्कूल दी ना, सॉरी, गवर्नमेंट बस नहीं आंदी थी। बच्चे, लेडीज सारी ना एक ही ऑटो च भरी, जिʼयां मतलब इतना कम, इतना सफोकेशन हो, इकट्ठा होके सारे ना, ओह् सब इकट्ठा बौंदे। फिर मैं ट्राई कीता मेल, नेहा जी, मतलब मेरे दिमाग च आंदा है कि पढ़ा लिखा होना कहीं कहीं बड़ा जरूरी है। कुछ चीजें जेह्ड़ियां तुस ओपनली बोलदियां हो, लेकिन जिसलै तुस टाइप करदे हो, तुस मेल पांदे हो, इट मीन्स अ लॉट, है ना? जी। ओह् सरपंच नहीं राज, क्योंकि तुस जागे ते ये स्टेप मारियै तुस आपूं, मतलब अक्खे बिना तुस पढ़ियै, तुस स्टेप मारन लगे। मैं ओह्ड़ी सरपंच नहीं। जी। अच्छा, पुच्छना कि एह् केह् ऐ, एह् क्यों मनाया, एह् कुत्थै जाना कागज, किʼयां आया, किʼयां किʼयां करना, ओह् चीजां जो ऐ, it gives you broader outlook। जब एजुकेशन होती है तो तुस कुछ होर ही सोचते हो, तुस एक कदम के सोचते हो। ओह् थोड़ा जा मेरे पेरेंट्स दा अगेन अपना नां लैगी कि उन्नै पढ़ाया ते अज्ज अस इत्थै बैठे दे आं कि अस कोई भी कागज कुतै भी लिखी लैचे, ओह् परवाह नहीं ऐ, माता रानी देआ दे। अस एह् नहीं आखदे कि तुस कुत्थै भी मतलब खड़ा करी लैओ, इन्ना कॉन्फिडेंस है कि अस उद्धर अपना जवाब अस लेइयै बी आगे और देइयै बी आगे। जी। एह् मजा पढ़ाई लिखाई दा। बच्चे तो अजकल भी अच्छी कॉन्फिडेंस है, लेकिन जेह्ड़ा मैं नहीं, जेह्ड़ा साढ़े टाइम सानू कॉन्फिडेंस दित्ता साढ़े पेरेंट्स ने, अस नलायक ही पढ़ने च। मैं तो नलायक ही, ज्यादा पढ़ी लिखी, आप बोले कि बड़े हाई क्वालिफाइड, बड़े हाई परसेंटाइल, वो नहीं, वो नहीं कदे आया। लेकिन ये कि कॉन्फिडेंस जेह्ड़ा उन्होंने दित्ता है ना, जी, बड़ी देन, बहुत बड़ी देन है। मैं आखनी बस ओह्दे कारण ही हर एक मुश्किल, हर अपना काम कराया मैं। मैं फिर मेल पाई, सेक्रेटरी गवर्नमेंट तो मेल पाई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मेल पाई कि भाई ये इन्नी मुश्किल आ रही है, मैं पंचायत घर देओ, देओ। तो फिर एक दो वीडियो आए, इंटरव्यूज मेरे हुए कि हम कहाँ बैठे हैं मैम, ये नहीं है, वो नहीं है। जी, जी। कन्नै केह् होया कि मेरा पंचायत घर दा, मतलब, कम से कम जो पंज, जेह्ड़े पंज हे ना, जेह्ड़े मेरे ब्लॉक दे, ओह्दे च इक नाम मेरा आया कि ये लेडी बहुत बोलती है, इसको भाई पंचायत घर दे दो भाई। तो कुछ होता है, मतलब, फर्क पौंदा ना जे तुस मेल डालदे हो, जी, जी। ते रौंह्दे हो। तो वो फाइनली वो बनी गया। फिर जिसलै वो होई गया तो फिर थोड़ा सारा होया कि हाँ भाई, 35 लाख रुपया आया, अब वो बनी गया, जिसलै बनना हो। जी। केई कम्म है, PWD दी रोड वाइडनिंग कराई। मेरे हस्बैंड दी एक बड़ी इच्छा ही कि एक, जित्थै मेरा वर्कशॉप है ना, साढ़ा, मेरे हस्बैंड ना, मैं थोड़ी गल्ल उंʼदे आस्तै करनी है कि वो आर्टिस्ट न, स्कल्पटर न, जी, जी। धर्मेंद्र जी, और वो, उंʼदी वर्कशॉप है साढ़े रोड पे, ते ओह् रोड बड़ा टाइट है, तो इंʼदा मन हा कि रोड थोड़ा खुʼल्ला होई जा, क्योंकि बिल्कुल ब्लाइंड मोड़ है वो। जी। तो इंʼदा मन हा कि वो रोड खुʼल्ला हो, तो मैं फिर कोशिश कीती कि PWD आख्या कि ये रोड वाइडनिंग करो, कि हमको थोड़े से पैसे वहां से दो कि कम से कम अपना रोड हम वाइडनिंग कर सके। वो भी उʼनें कोई खास ध्यान दित्ता नहीं। फिर मैं ग्रीवेंस च पाई ओड़ेआ, LG ग्रीवेंस च पाई ओड़ेआ कि सर, हमें ये रोड नहीं दे रहे हैं, ये ऐसे कर रहे हैं। फिर जवाब आया कि नहीं, पहले रोड वाइडनिंग हो चुकी है, रोड वाइडनिंग। मैं कहा, नहीं सर, this has to be done because it's a very danger turn for everyone, so it has to be done। प्लीज आप कुछ देखो। तो फाइनली उʼनें जी 8 लाख रुपया ऐसे वो लवाया, तो वाइडनिंग कराई। पैह्ले इʼनें अपने पैसे देइयै लोकें आखेआ कि तुस अपना रोड खुʼल्ले करो, एह् थोह्ड़े खंबे, जी, ते में तुसेंगी उप्पर लाई देगा। जी। तो पैह्ले खर्चे आपूं कीते इʼनें, ओह्दे बाद च पैसे आए। तो केई ऐसे कम्म न जिʼनें मेरे हस्बैंड ने, मेरे, मतलब, बहुत साथ दित्ता। उंʼदे अग्गें-अग्गें, ओह् मेरे अग्गें चले, में उंʼदे पिच्छें चली आं। तो एह् टू, मतलब, एक और एक ग्यारह। बिल्कुल। असें इक और इक ग्यारह होई गे। एह् ते बड़ी अच्छी गल्ल ऐ, मतलब, उंʼदा फील्ड बी बक्ख ऐ, बट फिर बी ओह् ग्रां आस्तै बी, समाज सेवा बी ते तुंʼदे कन्नै बी बराबर खड़ोते दे होंदे न। ते स्याने आखदे न कि इक पढ़ाई-लिखाई ते इक हत्थ दा हुनर, जदूं बी तुसें कदें एह् चीज सिक्खी दी हो, कदें ना कदें जरूर कम्म आंदी ऐ। ते दूआ होंदा ऐ कि अगर तुंʼदा नेता साक्षर होए, नेते च तुंʼदे उद्यम होए, तां गै पंचायत घर बी बनदे न ते बस्सां बी ग्रां च तां गै पुजदियां न। जेकर अगर नेता च गै उद्यम नेईं हो, इन्नी सिर खपाई नेईं करे हो, और बोलने दा बी दम तां गै होंदा ऐ बंदे गी जे अगर उद्यम होए। ते बड़ी गै प्रशंसनीय गल्ल ऐ कि तुसें इतना उद्यम दस्सेआ अपने ग्रां आस्तै, अपने लोकें आस्तै इन्ना कम्म करा दे ओ। कदें-कदें वीणा जी लगदा निं ऐ कि मतलब कि तुंʼदी जेह्ड़ी डिग्रियां न ओह् अलग ऐ, MEd ऐ जिʼयां तुसें कीती दी ऐ, MA कीती दी इंग्लिश, ते मतलब एक मैं अलग प्रोफेशन च आई दी आं, जां मी किश होर प्रोफेशन होना चाहिदा, जां फिर केह् चीज ही कि तुसें लग्गेआ कि नेईं, एह् मेरे आस्तै फील्ड ठीक ऐ? नेहा जी, मैं सोचती हूँ कि पॉलिटिक्स चीज अच्छी नहीं है। जी। मेरा एक व्यू है ना, मेरा अपना एक परसेप्शन था कि पॉलिटिक्स हर चीज गलत है, लोग अपने लिए ही सोचते हैं हमेशा, है ना? बट पंज साल दे बाद मी ये लग्गेआ कि पढ़ा-लिखा बंदा जरूर आना चाहिए पॉलिटिक्स च। बिल्कुल। लोकें गी इक आस ऐ कि मेरा कम्म होग, ठीक ऐ? अगर मैं पॉलिटिशियन, कि मैं बड़ा गहरा पॉलिटिशियन, होई जाग जी, आपूं होई जाग, होई जाग, होई जाग। मैं कदें नहीं आखेआ होई जाग। झूठ मैं कदें बोलेआ नहीं। जी। जे होग तां आखेआ कि मैडम, ये काम हो जाएगा, अगर नहीं तो आप ये वहां से करवा के लाओ, उसके बाद मैं कर दूंगी। जी। ये सोच होना बड़ी जरूरी है लोकें गी। भाई, तुस जे हां करदे हो ते केह् पॉसिबल है कि ये कम्म होना भी है, नहीं? जी, जी। ऑनेस्टी प्लस एजुकेशन। ऐसी बात नहीं है कि ये दोनों उसमें आ सके, लेकिन कुछ लोग ऐसे, मतलब, ये करते हैं कि नहीं, बस ठीक है, चलने दो। लेकिन ये मैं कहती हूँ कि ये बड़ा मुश्किल है कि इतना आसान रास्ता भी नहीं है, बड़ी मुश्किलां बड़ी पौंदियां। कई बार आपस लड़ाई हो जांदी, शुरू हो जांदी, तुसें एह् आखेआ, मैं करना हा, तुसें एह् कीता, तुसें ओह् कीता, लेकिन टेंशन भी बड़ी रौंह्दी है। इन्ने इन्वॉल्व होई गे अस कि हून सोचने कि अस हून केह् करचै, क्योंकि तुम्हारा माइंड ना अपने ग्रां गी डेवलपमेंट, मतलब, डेवलप करने दा है, वो सोच है, ये मौका मिलेआ सोने। मैं तो बोलनी कि ये तो अपने मोदी जी दा मैं इन्ना धन्नवाद करनी आं कि उʼनें मौका दित्ता कि अपने ग्रां गी इन्ना डेवलप करो, और बहुत काम। वेरी पॉजिटिव पर्सन, बहुत ज्यादा, नो डाउट, अनडाउटेडली। मैं आखंगी कि, मतलब, एक आंधी तूफान की, जैसे मोदी जी से हम मिले ना जब पल्ली में, जी। पल्ली मिले तो उन्हें आख्या कि मैडम जी, मैडम, आपकी पंचायत कैसे चल रही है, आप बताइए, काम कैसा हुआ? मैं कहा, सर, बहुत काम हुआ है, जितने काम कभी जिंदगी में नहीं हुए उतने काम हुए हैं ये पांच सालों में, मतलब, तीन सालों में। अभी तो हस्बैंड मेरे मिले हैं ना उनके कन्नै। जी, जी। पल्ली च उंʼदी मूर्ति बनाई ते असें, जी, जी। और सांबा डिस्ट्रिक्ट च सिर्फ दो बंदे, जेह्ड़े अस मोदी कन्नै मिले हे, सिर्फ दो बंदे। जी, जी। वो पता नहीं, वो भी सपना मेरा, पता नहीं, मेरा सपना है कि मैं एक बारी कोई ऐसे मोदी जी मेरा नाम लैन कुतै कि हाँ सरपंच, अच्छा, वीणा जम्वाल, मैंने कहा, वो कहाँ मेरा नाम लेंगे? तो माता रानी ने सामने खड़े, अस उंʼदे खड़ोइयै, ओह् बी बड़ा अजूबा होया नेहा जी, ओह् बी पूरी स्टोरी बनदी है। हून केह्-केह् सनाचै ते केह्-केह् रखचै, समझ नहीं आ रहा। देखो, हौसले बुलंद हो ते हर सपना पूरा होंदा ऐ। जरूरत होंदी ऐ हौसले बुलंद करने दी। ते लंबी घोड़ा, जो रेस दा घोड़ा होंदा ऐ, ओह् आखदे न लारे आह्ला नेता निं होंदा ऐ। ते तुंʼदे उद्यम गी मेरा सलाम ऐ। ते वीणा जी, इक जेह्ड़ी उम्मीद परियोजना ऐ, एह्दे तैह्त जेह्ड़ा एह् सेल्फ हेल्प ग्रुप बने दा, ओह्दे बारे च कुछ असेंगी तुस सांझा करो, केह् चीज ऐ, लोऽ पाओ किश। अच्छा, ये उम्मीद जेह्ड़े ग्रुप है ना, ये मेरे आस्तै भी बिल्कुल नया वर्ड हा। एसएचजी, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है। एह्दे च के जनानियां किट्ठियां होंदियां ते अपना ग्रुप बनांदियां, 100-100 रुपया किट्ठा करदे सारे, ते फिर बैंक च कापियां खुलदियां होंदियां। ओह्दे च कोई इक कैशियर होंदा, इक ट्रेजरर होंदा, इक प्रेसिडेंट होंदा। ओह् अस जिसलै नमीं नमीं मैं सरपंच बनी ते मैं पैह्ले फिर घर घर गेई, जनानियें आखेआ कि तुस एह् ग्रुप खोलो, एह्दे च थुआढ़ा एह्दे फायदा होना, तुस अपना कोई कम्म खोली सकदे ओ, कोई लोन लेना, लोन लैओ। तो कुछ मतलब, हर वार्ड च गए अस, मेरे नौ वार्ड न मेरे। ते मैं, मेरी पंच मंजू जम्वाल ही, और भी मेरी समित्री देवी मेरी पंच न। अस सारे कट्ठे कट्ठे गए, अपने अस ग्रुप बनाए। ऐसे वो ग्रुप्स खोले। उस ग्रुप्स कन्नै केह् होआ कि ओह्, मतलब, लेडीज थोड़ी सी इन्वॉल्व होई गेइयां। ते अज्ज ओह्दे कन्नै अज्ज 38 ग्रुप्स न मेरे ग्रां च। जनानियां कुछ सिक्खा दी बी हैन, कुछ करदी बी हैन, ते कुछ अपने लोन बी लैंदियां अपने कम्मै आस्तै। ते एह् मेरे आस्तै बड़ी मतलब, एह्दे च महिलाएं गी रोजगार बी उपलब्ध होआ करदा ऐ इस योजना दे तैह्त? हां जी, हां जी। ओह् तां, ओह् बी मेरे आस्तै बड़ी, मतलब, अच्छी गल्ल ऐ कि औरतां एह्दे बिच आ दियां न ते कुछ औरतां अपना कम्म बी सिक्खा दियां। मतलब, बड़ी अच्छी एह् परियोजना सरकार ने चलाई ऐ कि एह्दे च इक ते आत्मनिर्भर बी होआ दियां जनानियां, जो अज्ज तक ते सिर्फ घर गृहस्थी तोड़ी हियां, ते ओह् घर गृहस्थी आह्ले गै जेह्ड़े उद्यम, उसी अग्गें बधाने आस्तै लोन बी लै दियां न, आत्मनिर्भर बना दियां न, ते नमीं-नमीं स्किल्स बी सरकार इʼनेंगी सखा दी ऐ। बड़ी अच्छी चीज ऐ। अच्छा वीणा जी, मैं सोचा दी, मतलब, ये जेह्ड़ा सरपंची आह्ला कम्म ऐ, पंचायती, एह् जेह्ड़ा करना, पॉलिटिक्स, नो डाउट है गै ऐ, पर एह्, मतलब, बड़ा अंदर बाह्र, अंदर बाह्र आने जाने आह्ला, इद्धर उद्धर दफ्तरें चक्कर करने, एह् ओह् रैलियां करनियां, ये सब, ते इन्नी सारी भाग दौड़ च तुस घर दा अपना किʼयां करदे ओ? जो तुंʼदी घर दी प्रायोरिटी न, दोनें खेतरें च किʼयां बैलेंस बनदा ऐ? नेहा जी, तुस मन्नी निं सकदे कि असें केह् करना, असें ब्रेड लेई आनी घर। केईं बार केह् होंदा, कोई मीटिंग आई, दो लड़ाइयां पेई गेइयां, कोई इत्थै लड़ाई पेई गेई, कोई इत्थै घर दा झगड़ा पेई गेआ। ते एह् सिर्फ पॉसिबल ऐ कि हस्बैंड आखदे, "नेईं, तू फुलके छोड़, और तेरा कम्म उत्थै, तू पैह्ले उप्पर जा, पैह्ले उप्पर दिक्ख, उप्पर केह् टेंशन पेदी ऐ।" कुतै लड़ाई लग्गी, कोई अपना केस लेई आई गेआ, कोई ऐसा कुछ कम्म पेई गेआ। एह् घर दी सपोर्ट इन्नी ऐ कि में खाने च केईं बार दिक्खनी निं ऐ कि खाने केह् बने, फुलके बने दे बी है घर कि नेईं, दाल बनी दी बी नेईं। ते ओह् आखदे, "नेईं, तू अपना कम्म कर पैह्ले, अपने आप दिक्खे जाग, जेह्ड़ा कुछ होग, अपना कोई सुक्के फुलके खाई लैगे, लेकिन पैह्ले तेरी ओह् ड्यूटी ऐ।" केईं बार में एह् सोचदी, पर हस्बैंड आखदे, "नेईं, नेईं, एह् तेरी ड्यूटी ऐ, तू उंʼदी नौकर ऐ, तू उंʼदी नौकर ऐ। एह् निं ऐ कि तू उंʼदी सरपंच कोई साह्ब ऐ, तू उंʼदी नौकर ऐ। तू उंʼदा कम्म करना, ते तू कोई एहसान निं करना ऐ।" में कहा, "हाँ, सही बात है, बस आपकी बात भी सही है।" फिर में जन्नी आं, फिर अपना कम्म, चाहे फुलके बनने दे, केईं बार इन्नी बिजी होई जंदी नेहा जी, केईं बार दो दो मीटिंग आ जंदी। कोई ब्लॉक दी मीटिंग अलग ऐ, घर दी मीटिंग अलग ऐ, कोई घर दा केस आई गेआ। बड़ा मुश्किल होंदा, इवन कि मेरी फैमिली च कोई निं, सिर्फ बेटा ऐ। जी। लेकिन में इन-लॉज कन्नै निं, मतलब, इन-लॉज मेरे है निं ऐ, उप्पर जेठ रौंह्दे न, ओह्, मतलब, दूए घर सारे। ते इस घर च में, मेरे हस्बैंड और बेटा। बेटा दिल्ली च पढ़दा ऐ, एमबीए करदा ऐ हून, वो लास्ट ईयर गेआ, पैह्ले बैंगलोर हा, बीबीए करा दा हा। लेकिन केईं बार इन्नी मुश्किल पेई जंदी, केईं बार ओह्दे आस्तै बी दो फुलके निं बनदे हे। लेकिन में अपनी वो निं रक्खी। जी। कम्म होंदा ऐ, हो, नेईं हो, नेईं हो, लेकिन में सोचदी रेही कि मेरा पैह्ले ग्रां जाना जरूरी, केह् पता कोई पुलिस आई जा, कोई कम्म पेई गेआ, कोई केस ऐ, कुतै जाना जरूरी ऐ। लोक निं दिखदे, मतलब, लोकें गी इन्नी उम्मीद होंदी, ओह् निं दिखदे कि थुआढ़ा फुलका बना बी ऐ कि नेईं बना दा। उʼनें होंदा कि मेरा कम्म होई गेआ बस। ते ओह् बी ठीक न अपनी जगह, ओह् बी ठीक न, उʼनें बी आस होंदी, तां ही आंदे। ड्यूटी बी ऐ तो, लेकिन बड़ा, केईं बार में नेहा जी, फुलके निं बनदे पूरे शाम शाम तक्कर। जी। असीं आइयै फिर दाल बनानी, फिर अच्छा आइयै बी आपूं करना। बिल्कुल। अस, में पता क्या आखनी कि में अपने, इत्थै बी में अपने पेरेंट्स गी में आखगी कि उंʼदी देन ऐ। जी, बिल्कुल। छे भैनां ही घर, इक भ्राऽ ऐ। साढ़ी मां ने कदें निं आखेआ कि नेईं, तुस बेहियै रुट्टी, बस अब्बो तुहानू आस्तै रुट्टी बनानी ऐ में। ओह् बड़ी सख्त हियां, बड़ी स्ट्रिक्ट हियां। उʼनें आखना कि अपना कम्म करो, जॉब करो, आइयै घर कम्म बी करो। ओह् जेह्ड़ी सख्तियां हियां ना, जेह्ड़ी गुस्से, जेह्ड़ी सख्तियां, ओह् अज्ज सानू कम्म आ दियां। अज्ज उʼऐ कम्म आ दियां न। 100 बंदा बी आई जा ना नेहा जी, अस रोटी बनाई लैन्ने आं। तुस 100 बंदा देई ओड़ो, मतलब कोई परेशानी निं पौंदी कम्म दी सानू। अस साढ़ी इन्ना कॉन्फिडेंस सानू आई गेदा कम्मै दा बी, सराधें रुट्टी बनाई लैन्ने आं, सारा कम्म करदे, मतलब कोई कम्म रेहा निं ऐ। अस गाने बी गाई लैंदे आं, अस गोहा बी लेई लैंदे आं, अस गड्डी बी चलाने आं, मतलब बस सारा कम्म आई जंदे, मोस्टली थोह्ड़ा बहुत करी लैन्ने आं। कोशिश ऐ, पर मैनेज, ये है कि मैनेज कर लेती हूँ बस। एह् ओह् नारी ऐ जो रण च बी ऐ ते घर च बी ऐ, लड़ाई बी लड़ा दी ऐ ते घर बी सांभा दी ऐ। बिल्कुल जी। बिल्कुल, जो मां प्यो दे बनाए दे नियम सख्तियां होंदियां न, ओह् उस बेल्ले ते लगदा ऐ कि मतलब साढ़े उप्पर पेई दियां न, बड़ा मुश्कल ऐ, पर अग्गें जाइयै ना उʼऐ गै कम्म आंदा ऐ। बिल्कुल, एह् स्हेई गल्ल ऐ। ते कुछ लोग तुंʼदे उप्पर जिʼयां टिप्पणी बी करी ओड़दे न जां कम्म काज दिक्खी किश बी आखदे न, पर उʼनेंगी पता निं होंदा ऐ कि ओह् बंदा मतलब किन परिस्थितियां च आ दा ऐ। होई सकदा उʼनें फुल्का निं खाद्धा, ब्रेड कन्नै गै गुजारा कीता, जिʼयां तुसें सांझा कीता ऐ। ते लोक आखी ओड़दे न किश बी, पर कोई कुसै दी परिस्थिति नेईं समझदा ऐ, नेईं जानदा ऐ कि ओह् किʼयां स्ट्रगल करियै दो दो चीजां गी मैनेज करा दे न, ते उʼऐ गै जानदे न। ते एह् इʼयां गै चलदे चलदे केईं बार होंदा ऐ कि मतलब कोई बहुत गै खराब तुसें गी एक्सपीरियंस होएआ होए अपने इस कार्य करदे करदे, कोई मतलब पंचायत दा कोई ऐसा जो तुस सांझा करना चांह्दे ओ साढ़े दर्शकें कन्नै? नेहा जी, बड़ा, एक मिनट। हेलो, आ रही आवाज? जी, जी, हाँ जी। अच्छा नेहा जी, किस्से ते बड़े न, हुन केह्ड़े खोलना, केह्ड़े नेईं दस्सां। कोई सब तो खराब जो तुस चांह्दे ओ साढ़े दर्शकें गी पता चले। चलो, पंचायत घर मेरा नेईं बने दा हा। ते में अपने मंदर दी कमेटी दे आखेआ उʼनेंगी, जनानी आखेआ कि इक साढ़ी ना उत्थै इक स्यानी जनानी आई, मिगी लग्गेआ कि जनानी शायद जनानी दी मतलब कोई जेह्ड़ी पीड़ा ओह् समझग, ते उʼनें आखेआ कि थुआढ़े मंदर च इक हाल ऐ, ओह् मिगी देई ओड़ो, मतलब बौह्ने आस्तै। उस लेडी ने मेरा साथ निं दित्ता। "नेईं जी, एह् पंचायत निं बौह्नी ऐ, तुस अपना कमरा कुछ होर दिक्खी लैओ।" मिगी ओह् बी बड़ा दुख लग्गेआ कि अगर लेडी, लेडी दी सपोर्ट निं करगी ते कौन करगा? ओह्दा में इक वीडियो बनाया हा, 18-19 गी। पैह्ली बार में अपनी लाइफ, जिंदगी च अपनी लाइव होई पैह्ले बारी, 2 सेकंड, 2 मिनट दा वीडियो बनाया। उसलै में इन्नी दुखी होई कि लग्गेआ कि कोई सपोर्ट करने आह्ला है ही निं ऐ, इन्नी स्ट्रगल अपने ग्रां आस्तै करा नी ऐ, अगर ग्रां दे लोक अगर साथ निं देङन तां किʼयां चलगी? जी। पंचायत बी ग्रां आस्तै ऐ, लेकिन कुछ कमेटी ने बी साथ निं दित्ता। उʼनें बी, शायद वो हा कि शायद वो अपोजिशन च हे, तां उʼनें साथ निं दित्ता। तो फिर केईं ऐसी, फिर वो बड़ा दुखी होई मैं, फिर मैं अपना वीडियो बनाया 2 मिनट दा, फेसबुक च पाया कि किन्नी मुश्किल होई ऐ, मिगी इक पंचायत घर निं मिला दा, लेकिन मेरे अपने ग्रां दे लोक मिगी अपने मंदर च बौह्ने दी इजाजत निं देआ दे। ते मैं बी ते पंचायत दी आं, पंचायत बी ते लोकें आस्तै गै बनानी ऐ, कोई बी मीटिंग करनी लोकें आस्तै करनी। बाह्र दा कोई निं आना ओह्दे च। जे आई बी जाग ते लोकें आस्तै गै आए दा ना। जी, जी। लेकिन ओह् मिगी उत्थों आखेआ, "नेईं भाई, तुस इत्थै निं आई सकदे भाई।" मिगी ओह् बड़ा दुख लग्गेआ। फिर अपने ग्रां च कुछ ऐसे लोक हैं कि नेहा जी, मैं नांऽ ते नेईं लैगी, लेकिन शायद अगर वो दिक्खन ते ओह् समझ जाङन शायद। जी, जी। केईं बार ना दुख होंदा कि मेरा बैक टू विलेज ऐ, ओह् अपोजिशन च एह् भुल्ली जंदे कि मैं इस ग्रां दी बहू आं। केईं बदतमीजी बी करदे। उʼनेंगी मैं जवाब निं दिंदी, मैं अपनी पढ़ाई कन्नै, अपनी लखाई कन्नै, मैं आखनी ओह् जवाब देग उप्पर आह्ला। मैं फिर दांद कोई, मैं आखनी, "मैं अपना मूंह् गंदा करगी, ओह्दा फायदा केह् ऐ?" केईं लोकें ने इन्ना तंग कीता कि मैं जिंदगी भर उंʼदा नांऽ कदें मैं मतलब भुलगी निं कि सामनै कुतै आई जंदे, मिगी गुस्सा आई जंदा कि लेडी दा कम्म तुस रोकने आई जंदे। अच्छा, इक एग्जांपल होर तुस दस्सो। थुआढ़ी गली इक बना दी, ठीक ऐ? थुआढ़ी गली ऐ, तुस कोई कार्यकर्ता ओ, तुस अपने गली आस्तै तुस 10 लक्ख रपेआ लेई लेआ अपने लीडर कोला, ठीक ऐ? जी। जे मैं कम्म करां ते मेरे कम्म मतलब रोकने आई जंदा बंदा ओह्। ओह् ते गलत ऐ ना? बिल्कुल। अपना मतलब, अपनी गली तुस बना दे ओ। अगर मैं तो अपने घर दी गली निं बना दी, मैं ते अपने ग्रां दा कम्म करा नी आं, पर कम्म रोकने आस्तै ओह् लोक आई जंदे बिच। जी। और उʼनें कोई जानदा निं ऐ, बस सिर्फ रुकावट पाने आस्तै कि एह्दा कम्म रोकना ते टेंशन पानी। बड़ा पर चुनौतीपूर्ण कम्म ऐ तुंʼदा। ते केईं बार सैह्योग बी करदे न लोक। बड़ी हिम्मत, कि नेहा जी, फिर मैं फेस तो करनी कि मैं टेंशन च नेईं आं, मैं हिम्मत रक्खा नी आं। पर अंदर, कि मेरे ग्रां दे लोक न जां कोई बाहर दे लोक? कन्नै लिमिटेशन बी होई जंदी ऐ, इक जगह तुस उसी ग्रां दी बहू बी ओ, उसी ग्रां दे तुस सरपंच बी ओ, उस नाते केईं बार बड़ा मुश्किल होई जंदा ऐ सारा कार्यभार गी सांभना। तुस अपनी बहू होने दे नाते, उस ग्रां दी तुस लाड़ी ओ, उस नाते तुस ज्यादा बोली बी नेईं सकदे। ते बड़ा, मतलब, तोली-मोलियै कम्म करना पौंदा ऐ, बड़ा चुनौतीपूर्ण कम्म होई जंदा ऐ, ते समझी सकने आं अस। कि नूंह् ऐ, तो थोड़ा इज्जत मान कन्नै बोलो। अगर नेईं सपोर्ट दिंदे न, मतलब, तुस कम्म तो नेईं रोको ना फिर कुसै दा। अपने कम्म ते मैं करना ही नहीं कोई। मतलब, इन्ना, इन्ना असें ऑनेस्टी, और जिसलै मैं खड़ी होई ना, मेरे हस्बैंड ने आखेआ कि अस खड़े होआ दे ना, कोई 1 रपेऽ दा कोई इल्जाम साढ़े उप्पर लग्गी जा ना कोई, कि असें कम्म नेईं कीता, ते उस, सानू चौक च पुच्छो खड़ोइयै कि 1 रपेआ कुत्थै गेआ? 1 पैसे दा स्हाब साढ़े कोल है, तुस साढ़े कोल लेई लैओ। मतलब, इन्ना ओपनली असें, इन्ना ओपनली गट्स, इन्ने गट्स चाहिदे आखने आस्तै नेहा जी। जी। लास्ट 15 अगस्त च मैं अपनी स्पीच च आखेआ, मैं कहा, "ये मेरा इतना हिसाब है, ये इतना-इतना अमाउंट है, किसी को कोई भी डाउट है, you can ask me anywhere, any time." जी। ये आखने तो बड़ी हिम्मत चाहिदी नेहा जी, बड़ी हिम्मत चाहिदी है। बिल्कुल। ते चलो अच्छी गल्ल ऐ कि, मतलब, सादा तुंʼदे कन्नै साथ ऐ, सपोर्ट ऐ, ओह् हर बारी तुंʼदे कन्नै खड़ोते दे न ते पूरा साथ देआ करदे न, समाज सेवी बी न। ते बिना सैह्योग, बिना समर्थन दे घर दे कोई बी कम्म बड़ा मुश्कल होई जंदा ऐ। ते तुस साहसी ओ, उद्यमी ओ, ते इस्सै करियै अज्ज थुआढ़ी एह् यात्रा चला दी ऐ ते अस आशा करगे अग्गें बी चलै। अच्छा वीना जी, जंदे-जंदे हुन कोई तुस सनेहा देना चांह्दे ओ, जिʼयां कि साढ़ी युवा पीढ़ी ऐ, जिʼयां तुंʼदा एह् चुनौतीपूर्ण कम्म ऐ, एह्दे बारे च जां कोई तुस साढ़ी सुनने आह्ले दर्शकें गी, दिक्खने आह्लें गी कुछ सनेहा देना चांह्दे ओ अपनी तरफा? नेहा जी, मेरे कोला बस इयो सनेहा है कि अपना एक सेल्फ कॉन्फिडेंस, दूई विल पावर और एजुकेशन। अपने बच्चे गी जरूर पढ़ाओ कि ताकि वो अपने समाज में, मतलब, कुतै खड़े होइयै, मतलब, हर कम्म संभाली लैन। दूई, अपना कॉन्फिडेंस भी, मतलब, होना चाहिदा, एक विल पावर। And be positive, be positive. मेरे आस्तै पता नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं कदे ना करदी नहीं। अगर ये कम्म करना, आओ यार, मैं कदे नहीं आखदी कि ये नहीं होंदा। हुन केईं सरपंच आखदे ना, "नहीं मैडम, कैसे होगा मैम?" मैम, क्यों नहीं होगा मैम? हो जाएगा मैम, कोई इतनी बड़ी बात तो नहीं है। क्या ही हो, अपने एफर्ट्स तो करो। I am very positive, no doubt. Be positive, be confident, and education is very much important, and determination and hard work. ये सब कुछ चीजें हैं जेह्ड़ियां बड़ी जरूरी न हर लड़की आस्तै। बाकी तो मुश्किल नहीं, कुछ भी नहीं है, पर लेकिन ये है कि हिम्मत रखनी पौंदी, बस। बिल्कुल जी, एह् जरूरी एलिमेंट न कुसै भी फील्ड दी। अगर तुस सक्सेस पाना चांह्दे ओ ते वीना जी ने जो दस्से न, एह् हर इक फील्ड आस्तै इक जरूरी एलिमेंट हैगे न चार-पंज, एह् जरूर बंदे च होने चाहिदे न। ते बाकी तुस, सारें गी अज्ज तुसें इक नमीं प्रेरणा, इक नमीं जोश दित्ता ऐ सारे साढ़े दर्शकें गी। इक प्रेरणा ओ तुस सारे आस्तै, बड़ा कम्म करा दे ओ, तुंʼदा फिर मैं धन्नवाद करनी आं अपना कीमती समें असेंगी देने आस्तै ते इस पॉडकास्ट दे माध्यम कन्नै लोकें किश सिक्खेआ होना ऐ, कोई नमीं प्रेरणा जरूर लैती होनी ऐ तुंʼदे कोला। जेहा तुंʼदा साहस ऐ, एह्दे आस्तै साढ़ा पूरी टीम दा तुसेंगी सलाम ऐ। तुस इʼयां गै कम्म करदे रʼवो ते अपने बीरपुर पंचायत दा नांऽ इʼयां गै उज्जवल करदे रʼवो। अज्ज नेहा जी, मैं धन्नवाद, वीना जी। आज मैं पहली बार डोगरी बोली है, मैं कदे डोगरी नहीं बोली। जी। वो तो दिखता होगा कि मेरी हिंदी भी बीच में आ गई, इंग्लिश भी आ गई, डोगरी, लेकिन ये है कि मैं थुआढ़ा भी थैंकफुल होगी, मैं आज डोगरी पहली बार बोली है। एह् ते बहुत अच्छी गल्ल ऐ। आखदे न कोई बी चीज पैह्ली बार बी करो ते जिʼयां तुंʼदा उद्यम हर कम्म च हमेशा पॉजिटिव रौंह्दा ऐ। तुंʼदा बड़ा अच्छा प्रयास रेहा ते बड़ी अच्छी डोगरी रेही ते मेरे कन्नै रौह्गे ते डोगरी बोलदे गै रौह्गे। ते इʼयां गै तुस बोलदे रʼवो डोगरी। ते अच्छा ऐ, बल्कि लग्गेआ निं कि नेईं बोल्ली दी ऐ कदें डोगरी जां कोई फर्स्ट टाइम ऐ, बहुत अच्छे तरीके ने बोल्ली ऐ। तुस बोलदे रʼवो डोगरी। Thank you, thank you so much. Thank you Veena ji, thank you so much. Thank you ma'am, same here.